Omu mwaka gwa 2007, gavumenti ya Uganda ekaija kuba neeheereza abariisa omu irindiro ry'enyamaishwa erya Queen Elizabeth National Park eitaka eri. Kwonka obwa hati, abatuura okuruga omu kyaro kya Nyakakindo, omuri Hima Town Council, omuri disiturikiti ya Kasese, nibeetomboitira owaabaire ari omujwekyerwa wa Purezidenti Wilson Isingoma, bwanyima y'okutema oruyenje orwabaire nirwatanisa abatuura aba. Omuntu atemere omutaano gwaitu, nayenda kuhamba itaka lyaitu. Titukumanya kiki eki arikwenda, n'ekimutemeseza omutaano gwaitu atatugambiire niki. N'obu araaba ahumwire aine obwa RDC, nukwo turikumumanya tuti. Kwonka nitusaba gavumenti etuyambe, econdooze omusaija ogu arole naafa ki. Isingoma naakozesa ekitiinisa n'obu araaba yalekwire nk'obwa RDC, abantu nibakimumanyirra ngu ni RDC. Habwokuba n'obu akuhikamu abantu, poliisi eizire yarora, kwonka neetiina n'okumukwata. Kwonka twaba nitusaba abakumukizaho obusobozi batuyambe, abataka tibaine obusinge. Abantu nibaraara batabyamire habwa Isingoma. Jackson Nyakairu, ori chairman w'entebe y'okubanza wa Nyakakindo, naagira ngu abatuura bakaheereza Isingoma eitaka eri nk'akasiimo ak'okumwebaza okugira ngu akabahwera obu yaabaire ari omuhwezi wa RDC omuri Kasese kutunga eitaka eri. Nuho chairman wa Lands yasitamiire, baaleeta ekiteekerezo ky'okugira ngu na Isingoma Wilson bamuheerezeho itaka. Then Isingoma Wilson baamuheerezaho hiika, kuli ifo bakamuhayo hiika 6, hanuuna baamuhaho hiika 4, nizo hiika 10. Itaka eri Isingoma yaguma nalikozesa. Na banuuna baineho poloti zaabo nk'abataka. Hanyuma obwire obu buhikire, Isingoma yaija ekiro kimu yatema emitaano y'ekutaanisa itaka eri. Chairman naagira ngu enshonga ezi abeebembezi bahikire kuba nibazicondooza munonga. Omushaki waitu ku agyerizeho kutunga Isingoma obu barikutunga akakumu, yaamugira ngu abatuura baze omu kooti. I want to advise you to advise those people to go where the temples of justice are. But fear me over what, Mister Muhanguzi? But the other week you told me you cannot tell me anything until I should wait for you. Now I'm telling you to advise those people to go to where the temples of justice are. But now that you have informed me about it, I will pick interest in it and find out. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi.